Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni nø chø̀myo vjø̀ng Maria angchø̀m pè Yosep svng dvgùng shvring we boy angni gø íe. Rø vdu we gvray mòngkà ciq nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 16 ciq, 18 ciq kèní 21 ciq, 24 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vsvng rø shvlv́m wàí. Yaguí nø Maria angchø̀m pè Yosep svng shvzvt yà ngà we Kristu wa tǿò pè Yesu nø Marií gv̀r yà ngà. Yesu Kristu gv̀r yà ngà dang nø yadø íe. Angmè Maria nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shìni màshvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlàcè taqkèní góngshvng mví we svng dø̄m bǿà. Angchø̀m pè Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraq chaq màmyǿ rvt mvyø̀ní ang svng gullv́m dvdvm lú ngà. Wedø ínìgø angí yarì dang dvda mòke ku vkàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtv́nshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosepmè, nà svng vdv́nshìshaq mè Maria nø nvchø̀m mè washìlv́m lùng dang mèdvtiqshìni. Pwalv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lùng nø shànshér pvlàcè taqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀r daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ raqe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́ng pè nø ang íe a lòe. Yosep nø yøpnv́ng kèní vshat ráì kvt vkàngpè ang dvzv́rrì ang svng dvká mò dø tiqdvchá cà nò nø wemè svng angchø̀m mè washìlv́m lushì yà ngì. Vpǿí we pèmènvm chv̀ngmaq, dèniò Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq chø̀myo vjø̀ng Maria angchø̀m pè í we cing Yosep kaq gvray svng í nø goò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Gvray svng í nø chø̀myo vjø̀ng Maria svng roqgalv́m rvt yøpnv́ng taqø rìtnǿmshì lùng svng yv́ng lúnshìe. Wewa mvtaq cipshì nøt taqkèní vtoshì nø Kristu nvng angmè Maria ní kaq roqgal yà ngà tvrà svng yv́ng lúnshìe. Wemvdv̀mø cing Josep kaq svng dingman pè wa mòngkà taq vrū yà ngà tvrà svng gø akvt dø yv́ng lúnshìe. Dingman vsvng wa shø̀n we taq gvray kaq gø angde nvng ní tvp gǿ kaq svng gø shóngshì nø vpǿ gø angmaqò dvgùng svng gø vpǿà gø íe. Cing Josep í nø chø̀myo vjø̀ng gvray angmè Mariaò dvgùng svng gø vpǿò rvt angdeò kà tiqkàcèí dvdvm vtiq nøt dvshá màdvzv́r lùng svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaqò lvpat rì taq gø gvray svng shvrúng lùng svng yv́ng lún gø tvnùng gø wáshì lúnlv́m rvt angde nvng ní tvp rì kaq svng vpǿ shvri ngì taqsórí angmaqò dvgùng rì svng gø roqga ra weí gvray svng í zi we tàlàn gá lùng svng vtoshì nø Kristu svng mònggv̀n tøngtáng kaq dvtit tvlē gø dvshvr gø zi lún gø wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí gvray mòngsvròng vtoshì lē lúnnøng shvngbe svng oqà.